Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate gaahamey? Araŋ wane ɲa fo sina day no, Omar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, ir wane hunkuna video, ir ka no ir ma alhaali araŋ ga. Zama bifo video kaŋ ni fahim video samba, ir ne araŋ se, ir ga cabe araŋ se mate kaŋ cine ni ga te ka boro kulu ganji a ma ni ajouter nga wane group ra. Danga alal misali, ni ga di han fo ni go ga goro ya-cine hinne, kala ni ma di ni lamba i n'a dake group fo ra. Ir ne ir ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka wo-din ganji, kaŋ boro kulu si hin ka ni daŋ group ra, kaŋ manti nda ni baayaŋ no, inshallah. Amma kaŋ ir na video sintin, kaŋ ir sintin video araŋ di, ir mana du ka kande araŋ se wo-din. To, wo-din ma ga no ir ne ir ma ka, ir ma alhaali araŋ ga, ir ma ye ka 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 cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka wo-din te, inshallah. Kaŋ manti nda kuukandiyaŋ, ir ma furo ir wane video ra. Hala ba ir ga furo ir wane video ra mo, ir ga ŋwaaray araŋ ga alfarma, boro kulu kaŋ mana naan ir se abonnement, a ma naan ir se abonnement. Araŋ ma video partager araŋ wane ɲa fo siney se, ngey wane WhatsAppey ra, Facebookey ra, Telegramey ra. Kaŋ manti nda kuukandiyaŋ, ir ma furo ir wane video ra. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, da araŋ furo araŋ wane WhatsAppo ra, araŋ ma ka ne waati kulu neewo tombi-tombi ize hinza do kaŋ araŋ go ga di ne haray, araŋ wane kambe ŋwaari haray, araŋ ga ka tombi-tombi ize hinza do, araŋ g'a naan ya-cine. Da araŋ n'a naan ya-cine, araŋ ma ka ne kaŋ araŋ go ga di paramètre, ni selleero go English ni ga di setting, da a go français mo ni ga di nangu kaŋ i ga daŋ paramètre ya-cine, ni ma furo a ra ya-cine. Da ni furo a ra, ni ma ka nangu kaŋ ni ga di clé-izo go, nangu kaŋ i ga daŋ compte, account no, nangu kaŋ i ga daŋ compte, da français no ni wane selleero go, da a go anglais nangu kaŋ ni ga di i ga daŋ compte ya-cine, ni ma furo a ra ya-cine. Da ni furo a ra ya-cine, ni ma ka neewo beene sintina do, mate kaŋ cine araŋ go ga di wo, ma furo a ra ya-cine. Sohõ da ni furo a ra, ni ga candi ka hala ganda, ni ga candi ka ganda, kala ni ma ka neewo nangu kaŋ ni ga di group. Nangu kaŋ ni ga di group ya-cine, ni ga furo a ra ya-cine. Da ni furo a ra ya-cine, mate kaŋ cine ni ga di i ga ni feeri se ya-cine. Sintina day, mate kaŋ cine araŋ go ga di neewo, sintina hantumo no, who can add me to group? May no ga ay dake nga wane group ra? May no ga ay dake group ra? Sintina day, boro kulu ga hin ka ay dake group ra kaŋ gonda ay limora. Ihinkanta, borey kaŋ gonda ay wane contact. Ihinzanta mo, ni ga suuban boro kaŋ nda boro kaŋ no ga hin ka ni dake group ra. Inshallah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, dake sintina wo, da ni n'a dake sintina boŋ ya-cine, to, boro kulu kaŋ gonda ni wane limora, boro kulu kaŋ du ni wane limora, a ga hin ka ni dake group ra ya-cine. Ihinkanta mo, da ni n'a dake ya-cine, ihinkanta da ni n'a dake ya-cine, borey kaŋ gonda ni limora, nga wane, boro kaŋ limora go ni se ni wane selleero ra, wala binde a limora go ni se ni wane selleero ra, kaŋ a na ma hantum a ga, nga hinne no ga hin ka ni dake group ra. Ihinzanta mo, ni ga ka ga suuban may da may no ni ga ba ma ni dake group ra. Ni ga suuban borey kaŋ hinne ni ga ba ma ni dake group ra. To, inshallah, mate kaŋ cine wo, da ni ka ne da ni dake ya-cine, ni ga di a ga feeri ni se. Sohõ ir ma ir connection wo tunandi ya-cine kaŋ. Da ir na ir connection wo tunandi, ir ma hin suuru hala connection wo ma kaanu. Ok, madal, masha Allah, mate kaŋ cine a kaaru mo ya-cine, sohõ da ir na ir connection wo tunandi, ir ma hin suuru kayna. Da ir na ir connection tunandi, ir n'a naan ya-cine a ga kande ir se limorey kulu marganta kaŋ go ir wane selleero ra. Ir ma choisi boro kaŋ nda boro kaŋ hinne ir ga ba a ma ir daŋ group ra. Ir ma hin suuru kayna. Sohõ araŋ ga di a ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di ne haray, wo kulu kaŋ ay tike wo ya-cine, ay n'i no daama no kaŋ boroyo kulu, mate kaŋ cine araŋ go ga di boroyo kulu, araŋ go ga di neewo. Ay tike boŋ kaŋ i ra ba afo si ay dake group ra, ya-cine mate kaŋ cine araŋ go ga di. Ay n'i no daama, sohõ wane yaŋ wo, ngey no ay choisi, borey wane yaŋ wo ay mana i choisi. Sohõ ikulu kaŋ ni ga ba, boro kaŋ ni ga ba ma ni dake group ra hinne,